On commence à rester devant nous là. Nene Maria. Ala! Meriam, mi botaka! Eni a ti fese matre! Sagata ka biakale! Lalafai! Wamu kadi! Mage! Bunekala adai mamati! Kami kami! Takuwai fene! Ya nadir! Nafi nasru rialu asas! Wa munime! Desilaka belu walu huna dela kali mune! Tiri baiban! Wa wa! Nifotiaka! Eni hi la! Eni hi la! Melela lasi! Melela wasan nasakoi nife! Allez, médecin. D'accord, tranquille, parce que c'est un sujet. Voyez préparer. Après ça, c'est pas marié, un petit peu. Ko kapiyale tis. Panis. Luwalisi.